ضلع سوراب ٹی کرے نادرہ آفس نا کرے جنجالیک دے پہ دے آ زیات مرساٹو، ہراڑان کرے سوراب و سوراب نا آس پاس انگا علاقہ غاتان تعلق تخوکا مخلوق بھلو کچ اسے ٹی پریشانی نا شکار مسنو۔ او پسماندہ انگا یعنی او علاقہ غا ہرا کرے جنجالی نا شکار ءِ، ہراتا مخلوق اوتے ٹی کرے تحصیل گدر، تحصیل دشت گوران، تحصیل میر آباد اوارو۔ ہندن کرے تحصیل گدر نا ہرا مرنگا ہرا کرے مشی ایریا، دور دراز علاقہ غاک اوتے ٹی کرے شادازی، خلبٹ، چرک او ہم اوارو۔ تو ببو نن دا بارو اٹ کرے علاقہ نا مخلوق آن ہرفینو انت پارہ۔ ننا علاقہ بھاز پسماندہ ءِ نادرہ نا بارث اٹ۔ ہندنو بندغ ارے سر سوراب آ ننا علاقہ نا بندغ اسٹ کہ اوفتے پٹرول نا پیسہ ملپک۔ اسٹ کہ پیسہ اس ملتہ 200، 300 روپئی او وام کیرہ اسٹ اسے آن کارہ، ایڑے مسہ دے مسہ دے ذلیل او، وی کاریم تا واپس مننگ ٹی افسہ، ہندن واپس بریرہ۔ اسہ نن ریکویسٹ کینہ، ہرا علاقہ غاک اریر، علم خان زئی، شاداز زئی، گرانڈی، نوکجو، چروک، خلبوٹ، پشگ، گوارانجو، دا کل علاقہ غاک سر ہندن وخت ءِ تینا گدریفنگ ٹی او، پاوالی اٹ گدریفنگ ٹی او، بھاز مشکلات اٹ گدریفنگ ٹی او۔ اور ننا علاقہ ٹی ہندنو بندغ ارے برام تا مسنے، پدم بھی 35، 30، 35 سال نا عمر ٹی او، ہمونو بندغ ارے کہ اوفتے شناختی اف، چناتے بی فارم اف، بھاز مشکلات نا شکار ان نن سر۔ اور ننا موجودہ ایم پی اے میر ظفر اللہ خان زہری صاحب آن اور نادرہ نا ہرا آفیسر آک اریر، دا کل آن نن ریکویسٹ کینہ کہ نادرہ والا ہرا وین ارے، ننے بایدے مسہ دے ننا علاقہ ءِ ایتر تہ۔ ننا علاقہ گدر شناختی نا بھاز بھاز پسماندہ علاقہ سے، شناختی کہ بھاز ننا مخلوق خوار ءِ، سوراب آ کائک، ذلیلی اٹ کائک، مسہ دے مسہ دے تولک، سوراب نا ہمو بندغ آک اوفتے وٹ ٹائم تفسہ، ننا مخلوق ہندن کائک، پدا بیگہ نا واپس خالی ہندن ہڑسینگک، داکا کرا کیک کائک، ایکا بریک، اوفتا ہچو کاریم اس مننگ ٹی اف۔ نادرہ ءِ گدر تحصیل ٹی تخنگ۔ نم بنگرے کہ ہرا وڑ اٹی کرے علاقہ نا مخلوق ءِ جنجالی مننگ ٹی شناختی نا حوالہ اٹ اوتان دا پاننگ ئس کہ حکومت وقت اور ہرا نادرہ نا کرے ذمہ دار آک او علاقہ گدر ٹی یا کہ ایلو تحصیل آتے ٹی کرے نادرہ نا سینٹر آتے جلد از جلد فعال کیر تاکہ مخلوق نا کرے جنجالیک کم مریر۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔